मने लागी पैसा री धुन, मने लागी पैसा री धुन। वो ऊपर वारो आवे, मने पैसा रो खजानो वताड़ी जावे। मने लागी पैसा री धुन, मने लागी पैसा री धुन। पैसा, पैसा मु आको दन करिया करू, मारा सोरा मने केवे, भाई जी थे तो एक नंबर रा पैसा खानिया हो। ए, पैसा, पैसा क्या करता है, पैसे पे क्यों मरता है? पैसा क्या करता है, पैसे पे क्यों मरता है? क्या चीज है पैसा, पैसे की लगा दूं ढेरी। पैसा, पैसा, मैं बारिश कर दूं पैसे की, जो तू घर कर दे मेरे नाम। घर मारे पूर्वजा रू है हो। ई पैसा ढेर लगाड़ेगा। खावान घरे मक्की कोनी न्या, पैसा के ढेर लगाड़ दांगा। अरे ठीक है यार पटेल बा यार, अब थे ही गाई रहा था गानो तो मैं ही गाई दो, मने यो याद थो न थड़ा नु याद थो। अरे खावान तो मक्की कोनी न्या, इन गाना गाई रहा बड़ा। कई काम है, न्या के लेवान आयो? ने हाँ, न्या आयो तो आयो, पर मैं पैसा कद दे रो कर तू, 2 लाख रुपया है। कदी रो ब्याज पे लई गयो न थारी वो मोटरसाइकिल पे गिरवी लाखी रही, किन ते वो सुड़ेन रो कर तू है। अरे दऊं यार, मारे थोड़ी पैसा तंगी साल री, अणी वाते ज मुं न्या आयो। और पैसा सहीजे कई? अरे थाने कितर मालूम पड़ी जावे यार। थे तो मन लागो थे अंतर्यामी हो यार, थाने तो बाबो वण जाणो सहीजे। ए बक्के बोल। अरे नी नी यार, सही कही रो मु, थाना तो अनी बाबो वण जाणो सहीजे। अरे मारे मन री बात जानी ली यार थाए। कोई बाबो आबो तो नी वणूंगा मु ने, तू मारा जट पैसा दे देवे 2 लाख रुपया, क्या दूसरी जगह दऊं? तू ना तो ब्याज दई रो वणा रो, ना कई नी, ने गाड़ी भी नी सुटार रो थारी, कई 2 साल वई गया थाना पया ने ले यार, लीधा नी। अरे यार, सेठ बा अबर के लफड़ो पड़ी गयो मारे, है नी थे मारी वात हुणो। मारे अबार के मारे नानी रो मांडो आई रो। तो अपने खाली है नी, खाली 5 लाख रुपया सहीजी रहा। आपणे 250 लावांगा, रकम हकम करावांगा, और 2 लाख रुपया तो मामशार माती करी लीधा है मैं। खाली 5 लाख रुपया और दई दो तो वई जागा यार थानो भलो। के पेड़ पे लटकी राखी दे, तोड़ीन दई दूं थाने 5 लाख रुपया है? के 5 लाख रुपया के आदमी कने रेवे के? बैंक जाणू पड़े, बैंक में ती लिकारना पड़े वणन। तो सालो, मु मारी मामसार गाड़ी लईने आयो, तो सालो, वणी बहन साला, सालो, बैंक में ती पया काढ़ी लावा। ए, अचार है कई जो सबने वांटतो फरूं? पया है पया। मने कई कई गिरवे लाखणू पड़ेगा तो पया दूंगा, कई यूं फोकट में दे दे कई? थारो कई भरोसो, तू लईन नहीं जावे तो। अरे यार, थाने मारे पे भरोसो कोनी यार। थाना 2 लाख रुपया है के यार और मारे कने? ए, है के नी है? वी लेने नाटो कई? 2 लाख रुपया कई मायने राखे? 5 लाख रुपया री बात वे, 5 लाख रुपया री। मन तो कई के गिरवे लाखी जा न पैसा लई जा। अरे गिरवे कई लाखू, एक मोटरसाइकिल थी, वाई थाणकन पड़ी ने, घर थू ही दूसरी जगह लाखी रखू गिरवे ने। ए जिंदगी झंड वईगी मारी तो। एक काम करो, मारी 1 बीघा जमीन है, वेरी रजिस्ट्री कर दूं अबार थाण नाम पे, सालो कोर्ट साला। नी, नी, मार तो कई नी, जमीन नी सहीजे मने, ने मन तो दूसरू कई गिरवे लाख। अरे दूसरू कई कोनी हो पटेल बा, देखो यार, थे मारी स्थिति देखी रहा हो, है के नी देखी रहा है? अरे वो तो तन मन मालूम है, थारू कई नी वई सके, अबे ती उतमे तक यो कर्जो तू मरिया बाद भी नी चुकी सके। फिर भी कई के सेफ्टी वाते, गारंटी वाते, कई के तो सहीजे। नी तो एक काम करा, दलाल कर ला आपणे। ए हाँ, दलाल ने फिर भी ना 5-10 हजार रुपया लगती तो नी, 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 दलाल तो नी, आपणे तो आपणे के निपटार ला। एक काम करो। अरे, मारे ढांडा भी है चार पांच एक, तो 50-50 हजार री भैंसा है, तो अब गण लो चार ढांडा है तो 2 लाख रुपया तू ही वई रहा। ने और कई मारे ढांडा वाते बाजरी भी है, बाजरी लई लीजो उधड़ी। बाजरी वई जागा थाने काम के। पागल हो कोई मु है? मारे तो ढांडा ही कोनी, बाजरी के करूंगा, खाऊंगा भी नी। तो मारा ढांडा ले लीजो न गिरवे। राम, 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 राम। गौ माता न गिरवे नी लाखणी। राम, राम, राम। नरक में जागा रे तू, नरक में जागा घनश्यामा। थाने नरक में भी जगा नी मलेगा। अशो पाप कर्म में मु नी पड़ू, अशा पाप में नी, मु नी पड़ू। तू तो थारे दूसरू कई गिरवे लाख दे। तो जमीन कई तरो? राम, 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 जमीन माता, जमीन माता मन धान पाकी, धान के मतलब मने यो पाकाड़ीन देवे, चणा, गऊं, धान, खावान मक्की देवे। अरे राम, राम, जमीन माता ने गिरवे लाखी रो घनश्यामा, तू तो अबे नरक ती भी बाहर अलग जगह पे जागा तू तो। ई थाना सत्तापण रेवा दो। हगरी जमीना थोड़ा वेसी वेसी खाई ने बेटा, ने पया लई ने दिमाग खराब कर रहा न्यू। चुप रे, चुप रे। मालूम पड़ावेगा सब ने हाका करी करी। राम, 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 मारे कई करनू केवी बात करी ने। मु तो थारे पाप में पड़ूस कोनी। देता वो दे दो 5 लाख रुपया, ने मारे जमीन पड़ी है, ढांडा पड़्या है, ले लीजो। चल बात ठीक है, काल ती जमीन छोड़ी दे, अब मारी है। साला, अबार थोड़ी देर में मु रोटी वोटी खाई लूँ, फिर आजे घंटा खान बाद। तो फिर वहाँ जावरे जाइन यो कर ला, पया लिया वहाँ। बड़ी बैंक में है देखा, बड़ौदा वारी बैंक में, बैंक ऑफ बड़ौदा में। वालो झट करो थे, चाला फिर। अच्छा यार, राम राम दोस्तों, वीडियो आऊ लाग्यो वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब ने शेयर करजो अणी वीडियो ने, बहुत ही बहुत। तो ध्यान राखजो दर्शकों, ई सेठ बा तो पया पया करता ज मरी जागा, ने अपने पया नी करनू है। अपना बढ़िया स्वभाव, अपनो व्यवहार राखनो है गाम में, पया ती कई नी वेगा, ने सेठ बा पई ती नी करनू थाने। ए चुप रे।